Aipau zene Ebenezer kacheube ze anui ze kangabe chukum, Samuelbe ne Israelme gu hingdie bung Philistinme ne herei ze, luitat ti ze, chi hingdie bung ze puatat ti lei. Ane puatat kai lu ze Philistinme ne Israelme gu hingdie bung puatat lu, Israelme za hei, anui ra, anui gu hingdie bung Philistinme anui teurei ne puatat lei ze, leu ya, pui hap ze bam lei, kane Philistinme bau zu, penui ram ge Israelme gu hingdie bung ze puatat kai lu ze, reitau lak lei. Reitau lak ge, guilung kam ne penui ge sui guilung kam gu ze hetewpat ne, hetewpat ze penui pum li chukpuk, pe sole, tala ram ne puk ge, rei tala ram ne pe rei lau ze, tala ram ne puk ge, tala ram ge, kachim ram ge, penui pum li ze, hetewpat ze, chukpuk, tala ram gu ti gu du tala run, gu run ne gu pe pa kai de, Israel gu hingdie bung rei ze tala, anui pum ge, hetewbe ramme ne pat sa ta da ze da cheu ze, Philistin ram ge, nang ramme ge pau gu pon rui lau bam lei. Ana lambe ga mâ, tei tei sua ga de lei, aide Israel gu hingdie bung ze ke lei, pei de ni ke lei, pei kadei lei. Keusena Philistin ram ge hingdie bung ze keleu ra da, ane, daulak ti ze, Israel ram ge, a gu hingdie bung ze surrender kum ze pei wang mai ka de lei. A pei wang dai de da, Hera, tatewbe Israel chu kangngabe tak ze, ning daulak ti de lei Samuelbe ne. Aipau zene, daulak ge. Hera ni chu gu meria nga bambe anui mi deu zie tew bam ra mak lei. A puiname gau hei, na Hera dage mi lung ze ki kam ke lei. Hera dage surrender tew kam lau. Hera dage tew kam lau zaine, namai. Anui aipau tingchu kang ze, kane tei di ze. Sumai de lei Hera masuage. Sumai de. Aige, Samuel gu tingka ni kiabe ge ngau de lei. Samuel keraibe ge, sena gu. Sena gu kereu kena ge, anui acheu ngaube ge. Dadege Samuelbe ne tingchu kat lu lu ze Mizpa benai Jesana kakge chize sum gai bei de lei. Kelo kena kakbe aige Mizpa benai Jesana. Zai pe ji ze Ebenezer acheu ze ’ntak kai de lei, pa ne, aigene Tingwang ne anui je ’nna bei de lei ze acheu dadege. Israelme penui peireige Hera kangnabe chigum zene, Samuelbe ne Hera peireige pesuibe, tingchu kang ze, teichu ai lu ze Ebenezer, Hera, anui je kangnabe chigum lei ze. Jisu Khrista de lei, Jisu Khrista ’nding ge chi, tingchu kang ze teichu mai bei de lei. Anui ne sa ra zena anui Memorial Stone gum ze, chi bam ra hangge teichu lei. Aize Ebenezer pechu samrimba zene background history lei. Daga Ebenezer kacheube nemai chau chu tei ’nda ra lau zena Jisu Khrista lei. Jisu Khrista kacheube nai Ebenezer kacheube ze mau kecham ma ga de lei. Anui ne ning a ra, anui gu sampui ning kebau ma ra hangge Ebenezer kau sa, Jisu de lei, anui ne dau da, nangnui, anui nua bau ma. Aipau zene anui ne kangnabe chukum zebe Khrista de lei. Nemai rehei dege, tat ti rehei tu Jisu Khrista, anui chu nga tat chi bam lei. Nga tat ze da, nga tat chi bam lei. Nemai rehei riak changbe nga bam lei zai, wang dai ra ringting du nga chang gu lei. Adiga, anui chu kangnabe rehei sang dege, nga ra kanang za, katew bi lau na, anui ziemmena ma, nga ra hangge kanangbe ziemmena lei. Anui a sang ra ku lei. Anui a napoine, ngi ne kum ku lei. Ngi ne kum ze, puibe peu lam chi du chi ma, pau pai lam chi du chi ma, sikui lam chi du chi ma, tewsa kap lam chi du chi ma, sinzua lam chi du chi ma, kai ge du lum du chi ma, a tew ze, ngi ne nangnui ngau lau lei. Haimena ngi ne chîngchu ku na da ze le nangnui, name nangnui ne ngi peichu ze anui chîngchu ku nia lei. A ngi ka, anui ne kum ze bam lau. Miramme ne anui chu nga ra nang sing lei. Pepui ne chu nga nang sing lei. Pepeu ne chu nga nang sing lei. Anui Hera ni ngau de, anui napoine lei, ngi ne kum ze. Aga Ebenezer, Hera ne anui je kangna, ga rimba zane, anui chu nga mak nga dau ra lei. Klaksiame, kanrame, tew dau lame, kanra, nga ra kanang lei. Sam dage, anui ram ra kena chingkeu, aige ra kena chingkeu, kui le peu. Sam ge, Nangnui ne puinipeu chu ngai mei ngai ma lau. Pa, Hera ne ’nggiabe ze pa lungbe mikiang i ze, ene, kulo ge tei sap ze Hera kena lam ge mane, nam tew kang ge pa tei sap ze, tew sa ra du kanang ga ze, lungpimi chai ge bam de lei. Ami ga puinipeu ge, bi ze kum ngai mei. Pa, Hera ne ’nggiabe ze mikiang i da ze pechu a nga hang lei. Kane, mi mi ge i kum ze, a tew lakme, sa lakme, ba zene ra hangge, mi hangge, ’nsang lakme, kega kau, ze kang nga lei. Aige, Hera kena chipeu ne pa ’nda ge tei ze, Hera kena ge chau kelak sia mei, chau tew a sa ka ga mei. Ene mi mi ge ne ta anui gu school lam ge lei da, pe la gu la kai zene, nga kan sui da. A samsang ge, kang ngabe za, chang lak tibe ziegene, tew dau lak tibe ziegene kang nga lei. A kang ngabe peu kanang merimba za anui dage, ’nsang lakbe ziegene anui ze nga ra kanang lei. Ebenezer, nemai anui ze nga rapeu kacheupeu ze, anui nang mei nang mak mei, railakbe ge anui ning an ke lei. Nang Christian tewbe, Christian tewbe zai, nang ringbe, ringbe ze, Ebenezer, Hera anui ze kang ngabe chu kum, anui nang mei nang mak lau. Anui Christian tewbe ge, hemui di kum ma, Isua nang mak lei, Isua ra ram tat dui. Pene ya kedeirei ge lungbe ge, mâ lu kedeirei ge kanangbe ga, Hera chu nang ma, Hera chu nang ma, puipeu chu nang ma lei, ya ring lei, ring di lei. Ketau la lei na, Ebenezer gu chapter ge close tew lu lau ne kane ze. Ebenezer kacheube ze nang mak kau na dai lak ge. King a du nang ma, ning a du nang ma. Hera kang a chu kum kacheube ze ning a du nang ma lei ze. A du la lei kau sa pui ze. Kane, i Christian tewbe, i Hera chu kanangbe ku, Hera chu i kanangbe ku lei be ning a de lei na aize, ning lei lei. Apau zene, napoine ngiepui ne, puipuipeu ne chunga rangge kanangbe kum ze anui Christian tewbe, na kane anui chi chu bam lei. Anui pau pai ting le du, anui ge chi chu bam lei. Anui chu rehei chu bam lei. Daliga, hana ria gu keluage, paket ching kora, dap mai ge, i a lung ge, a kua sang di de lei. Achu nga gai ra hangge nang sang dibe, bam lei. Anui tukta pau dege, keluage bam ra ma, anui ranchi dadege, tukta bottom, tukta bam pak ramme, pakchum, pakchum, pakchum kusua lu ze, hanam gu deu gene, nchin deu, nchin deu, nchei ha ze ra, da lua de, tat chang ai dege, kum ro wang ta wang de lei, ma la ya ma ro da. A zam lu da, gimi pau lu, nam ro chi gu ram da, lu ta tew gu da, chi, da chi wang nam tew gu wang, da ni ta tew gu ram da, ga sui ma, ro ta ka ta da zam ma, i rei gu ne gimi pring ta ka na. Tat lu da, gu che, gu chang ma ne, tat chang lu wang de, a di ga kum ro lu ma ro da. A di zene, tu ya tew da mi pung pui lei di, kum sei lei wang di, di da ga, tew gu lei da, tena, Miramme sona chei bie lei, ma ro la mi lei. So, ye ka tew pang ai ro, pang ai ro, pang ai ro, pang ai la si. Ka kai ge, ma nu, ya ka ngai di ma ka, ma ngai ta la. Ta lu de ne, tu ke de, tu ke de, to la ka sang mi de. Ai da, ma tu tu su de ma, i wang tong de ma ka. Dena tew su tew wang sa la ka. I a kar ne chi da ta kai de ga, ta ha na. A kum mai ka kum ka du, de le de da. A ta ka le, ui. Bo lo be ne, ka mai ku da ga, ye ki sing na ni da chi ko ku da ga. La ka le, ya ta na so wang ga. So lu da chu ko le ni le. Aize, ta ka kai ge, kum ne te, so kum te, sai na kum, sai na kum, sai da, re na re, re le re ne, i, sam ta ni de ma ko ram na ka, mo ka na ro da. I ko sa, kum de ro, to ra sa ko na ta le kum de. Ta ka ma pe, sa ngai de ni ta da. Lang sang ni de, nga ra ngai kum mai ka nang ni le. Aliga, ka pe ke do le, ke do de, ne ko ha se le, ba se le, ka nai de. Ko di lei ra, ge ko ko lei ko ba la ti da. Le sa ma, ngam sa ma. E le da. Ngam ma ro da, ko di e de lei na ta da. Ti di se de lei na, le lei ga de da, do la ka da. E jam ti da. Ti da hang ma kang ti da. Kang ti lu da. Kang lu da. Ti me dai ko lu da, ti na na ti. Ti na da hang kang kang ma di ga ya. Tu bis. Ka ti da hang kang kang ma lu da, i hos nei na wang kang lei. Chigum ze, anui, mi tong ga dibe, te, mi ta ge te dolak sang dibe luage, anui ze kang hau te ze ni na. Anui Christian te ge, anui Hera chu kanang de za, kau tew le lau na, nemai. Anui dage, heleu ai ra kau ro ramme, sula le ra kau ramme gu mi de nai lau. Le, Hera chu kukung keu ai ra, ngai ra ma so kukung keu, keu mu, kau le. Mo ma, mo ma, ya mo mi de ma. Ya be, wo mi kukung dui. Le mo le. Hera ram ta di lei, kacheu lungsui, Hera bam nam na ma su da lei, Hera dage ni chang mak ti ruage, heleu ai ra hangge ni mak. Be, Hera kau ya sia pe lei, ai ra hangge ni ngau rum zene, Hera ni chu nga da. Hera ni chu nga ra hangge pi konsang lege, Hera ni chu ri, nga ra hangge ri di la lei. Naka reu ki tat, reu ki ge tat ka ze na ngau da. Soni di ramme, micheu ngau ta di ramme, seu ta di ramme. Sipau ramme ze doctor ga na teleu mi la lei. Apni dage, na ra apni chu teleu ra pe ze, nang di zene reu ki ge pau mi ze ni teleu ze bam kan di lei. Aspau zene ni Christian tewbe ge, Hera ni chu nga ra de peu ze, ri de la lei. Kane, anui ne, nga ra hangge, pat dau mak de lei. Longkai ram tai ge, kepeu ne, pastor Chilung ne sa kang de lei. Ma discuss tew ni mak de ni de. Kemei rei de, nda ta, ai lu de, rong tau le kai chi la kemei nia ne, suki pumpe tau nia sa. Pastor Chilung ma ke ka, nang sa sa ka te lau de na pa na ne, ti ko ke ne, hai ke sa ka kai lu de pe ra, na pa na zum lu de ko ke. Kane, kapoine, o, kane kia, nang kam kun ku lei. Nang kia lau, ye hamara baba ka bakri dekhta hai, wo bikri karne se 4000 milega, ye to 5000 milega. Pura bikri karne se to lakh se bhi zyada milega tu lei kau. Ngong kia sang ngom da kane kapoine ne, o, a kame ki kau ya zoi ne, chang bu ya chang medai ne, zu, chang mi ne, zu kame na la koi lei mo. Aigum ne gi sie sa bi ge pe, ge rang kang ga ga lu ta ge de ji de. A zegum de. Hera ni chu ngai ra hangge, Hera ni chu ridi, ze bam ro du. Anui ne, dage chekeu mi sui. Ridi, anui dage, Hera ngai ra hangge, ridi ga li sui. Dina, chekeu mi sui, ya mui ko lei. Hera ga nang ne mak pi ze ngai te kan ri ne ngau la lei. Ya, ningchu tuâbe zene a hi yang hi ze a gu a mui kelun ne, peiri ra hangge yang tu lei, Hera ki tat pe sam lu sui, kela kelum tei pe sam lu sui, Hera sam ge pe sam lu sui, kakellum hiramme tei ze, Hera dage, chekeu ze, anui, miramme sua gu du, kangpui pe tew ze, kesuk kai ze, kechei pe tew keu ze, Hera gau, nang gene mak ti zai nai ze, kedeirei heu ram gu du, nang ne mak ti zai nai, Hera dage huai mi sui, e lu ze nia, kelak lei i nei, leu sui chi nei, Hera ki nei nei, Hera le Hera mak nei, I neibe nia, rang a rang ridi, bene chekeu ba lu sui, ridi kau paube nia. Acheu ze bam di zene, Hera ni chu. Anui gu Ebenezer, Hera Khrista anui ze kangnabe chu tum. Anui gu Herakiangna lungki ge bambe lei su. Anui kilung kelak mang bam ge bambe lei su. Hera ni chu nga ra ge bam de peu. Lei. Acheu zene, ke lei, anui Hera dage, chekeu ai lei mak ti zai na, Hera ni chu nga ra hangge. Ridi mak ku lei, nga, chi lak ku lei. Guilung kam bau chi lei, anui ning ai lau. Hera ni chu nga ki sang lei. Nai ram na Herakiangna tum chi da, leu lei ze, mi ram Herakiangna mi hau ziege bam nai Herakiangna su du. Anui mi hia ni ze bam ra hangge ngau lu du. Mâ ni chu gai lau. Hera ni pei ge ai ze kangna du mak mei. Zane, anui kining ge mâ him ra lei i ze, mi tâtew tew ze bam ra hangge ngau ra mei ne Hera kangna du mak mei. Rasaume ne anui ze, tau kau ni ze bam lei kane anui ram Herakiangna ge, kechai ketewpat du, mâ ki ma lei. Rasaume nai, di dang ze, rasaume nai anui, nam lia tew lu ze, anui dage kechai ketewpat du ga, namai ke du ni, anui teireime dagene du anui, guilung kam Herakiangna ze ra ne di ka kai lei. Zane, anui ram ge, hepum sak i ze, kechai ketewpatbe du ga sang lei. I guilung kam ge keube chai ge, nai ram Herakiangna ge, kechai ketewpatbe, i ne chi mau lei mak ti na. Ya, hangna mei runne chi di lei kum sena lu di ge. Ba ki ba ka ne ram ne ga mi ram na la su ka ga ni ngai ge, purified chai de chi, chîngchang di ge chi da pria sang de chai ku lu la. Ene mi ga chai ne, tau tau chai mi, chi di de di chai ne, tau tau mi ba chi ma ka. Du, mi hangkat, chi du tau mi du chi ta la. Hangkat ka ba ka rei ta, chi ta la. Anui ram Herakiangna ge kechai ketewpatbe du chang chang lei. Aize ra hangkat lei. Ra sang ze. Zane anui lungme leine ge anui hiang i ra hangge, anui kegeu ga ze lung ra hangge ngau ze bam lei. Minam ramme chu du pie lau, sau chang za lei ni. Aram lei, is du, rakena, mâ ning ge ra te lei. Mâ ga ne gu lung kam ga rakena, hera ret ketewbe wang ze, a lei mâ ga cheu di gu, da lei. Ami ram rakena pere ge ta, hera gu kahingnam ramme, hera gu nguaheu ze hera gu hingnam ramme nguaheu bam ra ngau lu ze ni, ning ni hangge ni kanang lei. Tale anui ram rakena, chu du ning ni ni ngai lau. Anui hera ka tew ze bam gene, anui Christian tew ra hangge ra ne anui zu ku kai kai lei zu, a du hera ni dau ge. Nang ne Christian tew lei ze, nang ne hera chu kelang lu ze wang ku mei. Mi ga anui ruage, hera chu pa ne kelang lu ze, ning ning lu ze, hera i runne lei be chi lu ze wang ku la mei. Bam leu ze du chang chang lei, kane hera ne mi chu ri pat kai be bam lei. Anui pau paî sie tew ze bamme, hera siabe bam de lei. Emmanuel peu ne aige wang lu ze kemai, sa de, sang lei, sang lau, ma, hera sa lei, dau bui mei, sau sak an zu chi ma ka kane, pa tat rua lu ze, gu lung ra ka klo ramme, rei klo, tela bang lua, ku ning tat rua kam mai la. Ba, Satan ka jagah mein aadmi aake baitha to, ta ku ba. Ye aadmi rehne ka jagah nahi hai to. Ba, Satan ramme bam bau ngai, zina ramme wang de bam bau lei. A ku, pau ning ge heu. Chibe ze, mane chibe ge, tingtie ai ze hera mui sang lei, pa ze lei, ’mpau paî ra sang pa chi ku mak lei kane, tingtie pau ning ram ze hera mui sang ku lei. Kane, anui pau paî sie, sau lu ze anui Christian tew ze ba, ze, anui gu ’nsum kau sie chang bam leine ge Satan ’mbia ze, anui gu kinta sie chang bam leine ge, hera ramme ’mbai ze, ’mbia ze. Gospel ’mbi ne ba ze anui ram, rakena namdi tum bam ra ngau lu ze. Ai ram lei, is du ni, riam ai ra, hera kahingnam ram lei be, sia lei. Kane, hera ni chu nga bam lei kare, hera ni chu nga tai da, nga ta lei da rabe tingnai mipui du, wang a be du chance la lei. Adam nai Evi ni ze, pa tingnai sang ne ge, ’ngkau tew ra mei, ’ngkau sak ra mei, mâ ning kare be ga lei. Hera gu kahingnambe tew di, ze sa ku sa kam lak ze, ta du tew mak ze, mane, hera gu Eden keri ge, hera ne kedeireige ’ndam gaibe ze, penai a, penai lungwang chang ze, enjoy tew ze, be ne enjoy tew ze, enei neibe, sang nei neibe, lu nei neibe, tat nei neibe, tew nei neibe, mi lungwang chang ze, Adam nai Evi lei ze, Eden keri ge chi ze hera kahingnambe ngau lu ze bam lei. A peting keti anui ne Eden ge Adam nai Evi kum ne kere ba mi ba mi Adam start lei. Chi a peting mak ze bam ra ne hera ne tew ni bam lei. Kane a peting ge te hang lu chang ge, hera ne lang ta tew mak kai di chang ga, chipau, hera gu hera enjoy tew ra ne hera ne close te, pu gu kam ze kai nam di ta lei. Aha. Nang nai a, Adam nai Evi nang nai a, hera gu kahingnambe namai a nguaheu di ta da, kam kai nam na. Lu ze, pat tu. Hela pat tu. Pat lu ze, tâtew du. Tâtew da, nuptui pat da. Kechai tat. ’Ndau ze, mui gu. Gene, nuptui pat ze. Ngai tâtew ze ring mak lei ze. Hera ne, Eden keri ne penai zu reject tew mi ta lei. Nga ze bamme, tingtie kanangbe leine pei bam ze pei ta di ta lei. Chize pau nâu di na, hera pau tew mak kai di ne. Hera gu kahingnambe za, leu ba ki ze, kai nam mai ni ze. Penai a, penai duang ga, ze, petun mak ba hangge. Namai gene seu ze petun mak ze, kesabe tat di ze, kedeireige ’ndam lei ze. Hera ne hat kai ni ze. Hera gu kahingnambe enjoy tew ra mak ta di lei. A chigum le ni ram ra kena ge, ku tew la ra nga bam mei, ku tew la ge, hera gu kahingnambe ni lungwang chang bam de ze. Leu ba ki kai nam mai ra ba ne, ku lu ni chi mak lei. A chipau zene, kene, hera ni ze kangnabe zane, anui ningchi a lei. Tat tibe ge hera ne ni peireige nga ge du ni ningchi a lei. Misui gai ha lei, mi ra kena ma. Hera chu mak lei, ziemmename chu lei. Mi ra kename, mi chu nga mi, mi chu du chi sua ma. Maibe tewbi kau chu du chi sua ma. Siabe tewbi du, kangsiabe tew gu lei du chi sua ma. Misuibe du ga, zena chu sa kuaibe du ga, sa mibe du ga. Misui ai ze, meram kau tew ze, gratitude. Misui ai ze, pa tew ze, misuibe sam sa sa ai ze, chipau ta du ga. Lui, hera da du misui du ga. Hera ka tew sua ne Christian tew mi chu, ringbe, ri ka kai de du ga. Christian mi nung ai, nung ai sua du ga. Ze, zikna chu du pui da, hera chu du pui da. Mâ sai ze tuai ge kezei du tuai du ga, acheu ze bam di du. Hera gu wangchang mak gu lei. Hera peireige du ni tuai kezei sing ramme nchu a tuai ra lei. Ziemmena peireige du ni tuai ge kezei nchu a tu du tuai lei. Ngiam ma nchu a ngiam gu ngiam ma lei. Dam, bena paralyze, herui gu paralyze. Pe tibe sau sa chi ma, seu si chi ma, ngau ngau chi ma, dam, zeu da ni teri le ki hit bam de zana. Christian na ma chia, pandebe Christian chang lei. Asko zene, Hera ne ni chu nga ra hang gu du, pa, kateube ning chiebe gu peireige hang nga gu lei. Adam nai bi, chu pa nga bamme ze pa nai ne ning chi mak ze Hera kau pe mak pe zene, Hera gu pa ngabe ze close ge ni lei. Asko zene ziemmena lei da, peikum kau, nga kum gu lei, ning chi gu lei mak kai mak tu, ning re, mi mai be tew ri ning kede da, ning kede da, ku ka na du pai lei, du ning kede, program ning nga ku ma lei, mei ku ze du, ning nga lei be ning. Mi mai be tew lei be ning, ning hereu, mi ning hereu, be lei pui kum ma lei, ziemmena ni du ba. Ri dang sing na mai be tew ri su, na ma ni sa na ma. Erega, ziemmena du, ning ben ga de, ma. Hera lei ze chigum ze bam ma nui lei. Hera pau pe mak ze Hera du ma hang ning ai mak lei. Lei ge, Hera gu ning ai mak pui, Hera gu bam. Anui ning ai du ga, i ze ma de tang ga du Hera. Sei du, i ze pui da, Hera gu ning ai lei kane, Hera gu ning gu la pui lei. Hera gu ning gu la. Hera gu kam na bu ze ning. Kam kai na mai ra be anui hangge. Kai na mai na ra be ning gu la. Hera i lam pi ne ning hangge. Hera ne pu mak sa mak ne ning gu ne ning sia. Apu zene Hera ne chu nga la me, nga la me, nga la na, bru ne mak lei, kane, klei. Ani Hera peireige Hera ne ni chu nga lei, chai si ge. Hera kena peireige ka i kena, Hera ne ni no, Hera ne pa pi ni no. Ani si lam klei. I kelak peireige Hera ka i nam ram ne ni klei. I nam ram ne pi de pi ne lau. Sau yang lam lei. Hera ka i nam ram ne pi de lau. Ani ni sia lei. Lu ke, lu ke, lu ke da, chai mak ka da, chai mak ka da. Ko ting, hebi wang be zoi da, be mak ne da, be na ni. Kami nam tu le tu ma, tu sa pe mak tu ba. Apu zene, kele, rasam da rang bi kum ze, ami na ria me, kele ze. Ami hangge, isi ba za surprise ko ne, ra ta te ra hangge, ra ne lu de ko ne, isi be, na ria, ra ta te lu de, ka ze ri ba ba. Hera ne kum hang zong rang lei, zong hang zong rang lei. Kane, anui hena ria manga tang tew rang ne pi hige da sui. Mei kum da miran si ba, hera ne miran ga lei. Miran si ne hera ne si de pi so ko ze. Kum ma lei. Mei kum da miran si da, mei kum da miran ga. Mei kum da goi goi, e de ne hera ne miran si de pi so. Hera ne anui sa de miran si de, da ne ko ko da. Ko de rang ne, anui si rang ne ko da. Ko da gu, kane, chi zene mak de, anui ne tang tew rang ne. Ne na ngale ni piri si de ni ra ta de na dai ra so ne ra ta de ga le ni kan de ra ta de ba de ni ra de. Asko zene kele, anui na ria chang rom lo ge, hera gu, hera menai pat ni pe lo lo. Asa mena kemai rang ge, business te rang ge, ko te rang ge, sa planning ma te bam mu lei, wangchang ma lei, wangchang ma lei. Hera zu so de, anui chi de. Hera ne anui ze kahingnambe pei lei mak zene anui ra kena ma pat ni lei. Ra kang ne ra tu lu ma lei, tu la i la zau, si la zau, la. Anui ne Christian ne kela i ra me. Ai, si be ke se ba mo ra la. Anui hang tu, tu so da mo ma, da ka. Ka ne be, ka ni chi be, de, ka ni chi mo ra, ka ni chi be, de, chi ke be, de, chi mo ra, de. Ka mu be, sa, da de. Asko zene, anui ra kena me hera ram, hera ne ka ting de ni pe ra, sai. Anui pui tu ba ga ni hang le ka ram ne ka le. Anui ze nga ra be ka chu ze, pui ki ge ni pui ze ta chi ta di bo ge ko sai te ni ze ta. Ka nang kum ze. To ni si ne, ra sa ma nang pui ne di bo ba le. Ra ne ze, anui ze nga ra be. Anui de re ring be, pui be ram be, ram be. Ra ra ka ram ge. Anui ze nga ra hangge rasam ne hap lei ni lei, kebabe chang lei ni lei, ni mo lei. Asko zene kele, kemai ning name kuapeu ra su, ning name lu keu bit, kai lu da kuapeu ra su, hera ne nga mak lei di zai na dau ra ku mai, anui hai ra. Hera ne anui ze, anui name ze kang ngabe chang lei mak di zai na. Anui Hera dagene kahingnambe ngau ra hangge sa lei. Dai si lu ge anui ketei village du, napoina na kuâ peu ra hangge ngau lei. Aipoiname, a kuâ peu ge Hera ne hingnamai di napoina, rang a na mak ze, chika ze, na chu kuâ tak du, pui peu chu kuâ tak du, mi kebamme lui lung di ketei sa, sa pe ka tau le, herua du wang le su, tak du tei ze, tak du tei ze, Hera ne hingnamai sa lei. Asabe kina ne deibe plan ta di, ne deibi se bi, ne deibi se bi, ne deibi se bi, deibi se sang lei di de. Ta di dau. Daze Hera ne mi nam chu du na lei mak na, mi nam chu du ze mak sang lei de, sang lei. Kena na peu du, ka ka chu di se ra du, Hera ne na lei mak di zai na, problem nia, problem nia ne chi de bam lei. Hera ne chi na mak ka plan ta di lei. Tewbi nâu na ra, nang a ra hangge, zeikeu ze Hera ne kebak tei mak lei. Kebak lu, kebak tei mak ne di si se ra, kebak tei lu, si se ra kau lu kau. Na ra kangngabe ga di zine a ra, ai ze, anui ga le kau lei. Dagene, kelen mai anui, na riame lei ge, siabe ram gene anui pat ra hangge, anui mi ran ga lei su. Pat lak lei su ra dagene kangngau ki ke lei. Kiki ne chuna ting ge na riame phone man ra gene anui, pat lak di de lei. Satan gu kia di lak di de. Phone lei ne ta di hangge phone. Mobile phone, smartphone. A chigene anui ze ni, ani, tei ram chu, bai ne baby ta rak di de. O, chu, ya, si ne rak di de, ta rak di de. Mobile ne ni chu ya, ni ya, ta rak di de. A chi ze anui ta ra hangge, ko, kena lo na, ra, anui ta rak di de. Dagene anui lu lung siabe ram ne ni kane, ra ne ni chu lu ta kai ra hangge. Anui ze ngua chat kai rabe, anui ze ngua ngau kai rabe, anui dage sa lei. Ai, i pat gu de lei. Ra ne ni chu na lei mak di ra, anui Christian ni, anui ni. Dage kele anui Christian tewbe ge, tau di lang ga ku lau di na, anui ring ra hangge, anui keringbe tebei tewbe ge, pui ki tatbe ge, anui ra chu nang, nang si di lei ra, ra ne kangna pe nang si di lei. Miram chu lun ra du, ya ka ku du lun nai gu lei, pa zena, anui chang ai lun nai gu lei, du su, lun ra pe siam lu ra ne. Name ki chei mami ki la kula, pa ne tei ra, i tei le, i pa sa ra, i sa ra. Le lun ra, kunun de sa ra, za ra na mak na. Ko de na nai, miram tu din la, tu din la. Kau di ne chu ra du, ra ne ni tu na le ma, kau di ne tu na le. Ai sa ra le, le de. Ani gu herei tung ge, ani pa de lei ge, ani Christian de ge, de ge. Ra ne na lei mak ku na, ani bilak lei. Ani ra ram ta, ta ra hangge ani dage la lei, chance la lei. A pa ngau pe de, ani nang de lei. A school sine mai ani Christian de ge ze. Ke, zina man TV de ni. Ni ngai ge. Christian de ge te TV de ni de ke. Mak di zena, i na mai ni Christian tewbe pie ge, Christian tewbe ngui kam, di be ring ting ge ni bam ni da. Ni Christian tewbe a kezei be, Christian ge ni bam, di le. Zane, ani chu ma gai ra, ngai nang sing, di be di lu ge, na pe ne, ni ne di lu ge ni. Inde. Kum tak te ze. Miramme ne mi ki ke ba, ze. Ani, miramme ne ma ka sa ku tak ku tak, ku ba di na sa ku tak ku tak. Ba Jisu Krista Ebenezer, ani ne ka na lu ku ya ni ko ne. Ha? Ai. Le. Daliga. Kele. Zai dage ni, ni chi ma ra ne dage, o ya, ba ma ka na ku de. Ra da lu ni, ra da lu ni na ke te, de. Ni ba, ba ni ma, ra ni ke, ra ne ni ke ma ra ke. O, ke. A ku chi ne kele. Ke te ne na ni, ni ra ha, de ni ke se te kele. Ni ra ha, de ke se te le ma ku de na. Sai le ni, ni ma ku de. Nang ki kela ke zina hang dai kela lo. Ki kela ke ne. Ani le man ki le. Dai nang ki lo ge zina hang medai la mei, hang niu la mei, hang sura sa, sa sui hang kere la mei. Nang ki riak zina bam lo ge. Zau peren TV, zau peren gabe, zau mie bi, zau ningching bi, zau hera ge pelung bi, zau taten bi bi. A zau te nang ki lo. Zai nang kidum ruage, a kibum ne, a kidum ge, Christian de ge pe ka la, de, tau chi pe lau. Chi chi pe ka ze ku ka ka pe. Tau chi ge nang kidum ruage, hang na nang de le. Ara sa ma, i na mi chen ni sa la, a kidum ka ni. Ya te no da ti ko ya ang ki Islamic sia la ne ko ni sta ko la ne te ke wa sa ta lo ra da ke wo ma sa ta lo. Hera tatew a sa ta lau. Hera na tew pat a sa ta de lau. Hera tatew ze bam ra gu lung ning, Hera kam tu di pat ra gu lung, sia sa gu sa de ta lau. Kane, nang kidum ruage, kidum me i la mei, sia la mei, be ngau pat ra gu lung sang ni gu lei, ka ting ge. Mi ki Christian lui lung ga lung ta dibe, kidum me ni kirem ga di dau lei ze, ngau pat ra gu chang le ga di sui. Kane kidum ruage hak kia ka bena rang peu mana le pui, mana ku pui a mei, mana ku peu a mei. O kidum me, ani rang ga di dau lei, de ngau pat pe ya, chang du por ga le, ni ki te be ka ria ni ki te te pa ni le. Ani a na ka le ka te be ni ki te te be ni wang chang de te lo le. Ne ni ke. Ani kenei ge ni rang chi sang ma lei, bu du sam le sa lei. Mak lei. Ani pe keu ria la pan chim du hang tang ta lei, sa te de. A di ga, dai kum ze, ai kum ze, na ta ni nei la de lei di ze na, ra te ko. Kuai me sa ke, me ro ge kelang ai lu me lei ge, sa ka pe ku ko, ku ka nei ni a di na. Kane kuai me sa ke, kelang ai be ke ten nei la, bu lung kam ge nei ko, ra ku nei ko, de la. A ram ge, kane ni ziem ram ge, de ke lei. Ani ruage Hera te a hangkereu bam mi na ki sang de lei. Sodom nai Gomorra ge, ni te ku pe a hangkereu du li te pe la ta ku lei. Sodom nai Gomorra sona sia ri lei ze Hera ne ka, hangge, tei nai di bam. Nei ma lei, ani Hera chu neibe duplicate lei. Xerox, kene du Xerox, blur di ko, ki ko sta di ko, ko ro ko mei du signature du ki ta di ko lei. Original ta di ko lei. A kau sine, mi kidum me i la mi sia la mi be lei ze ngau si ta di ku ne, sui a di kum ne Hera chu ni tei ke la ra dage. A di ga, ke lei. Nra tei di kau, pera tei du si ta da, turai kai, mapa kang ne, tei di pe du si ta de lei. Ki ne me ki mi su si ta de lei, nra tei di kau a. Rei ki pe la su si ta da. De, de. Bam di ruage. Ku tew lei ze chi ku ruage bam. Doctor da da ra bam chi chi bam. Zu zu den ko a sa ta de lei, tat chi a sa ta de lei, ning ze zu rak pa lak di den ran tew di ko doctor da i ta de lei ko. A chi kum be lia nu mai ani, a da ke te ki ani nai, de ani ta di de. Kidum me i la mi sia la mi de ni kre ta di ko. Tew sa di ku ramme lei ani de. A chi kum be ko zu ha nga ra ge. Ani zu wa mai mak di zai na. Ze zing zing ram ge zing ze, ze da da ram ge lei. Rani chu na ra tua pa na ma ku lei ze ani chu ani da nen sau ni ma lei. Kane, anui ne dage zu mai de che ke ra. Lei. Kau zene, i nei lu peu lei, ki kau ma i la lei, rakia te ma, i nei peu lei, ra da du, ri ki ne, besibe, tulung du pei ma, ya nei lu peu de lei, ki kelung kelak pei de ge peu ya, Christian lui lu ma ga, ra ka mo, mo na che bi gai, a nei la lei, te sa, la lei, de ku me nei lau, ni a ka me si ni zat lei, Kane, mi ki kelung kelak pei, mi rang pai kena pei de ge, na lui lung pei ge. Ka dau ta na, ra ki ta ka ra, lui lung ge. Dau ta na, hera, tu ko lui ki ra na pei ka ra. Ai ku me lui lung nia, dong de i nei ku lei, a ni sa ra nia ni. Ni mo de ni ka lei. A ki lung kelak ka, nei de ra lei, de ku me te te ra, ku lung me Sunday mai na. Sunday mai ka ku lung me na ra, tu nei ku ma lei ni. Lua na ne, bu ka kelum ne nei, ku ma lei, lua chum ka kelum ne nei, ku ma lei. A ne ra chu nei ra, nei, ze nei lau lei, kane hera ram ta ra, bre nei chang ma na, nei lu tui lau. Nei ma, nei ka nei, a na kelum lu ra, ka kelum nei ra, ka nei ra. Nei ra de pan chu lei, so ku ta ra ni che ke de, nei ma ki ze na. A mi chu na ra, pe nei ku mi chu na che la. Aipau zene, anui neibe gu rachi tat tu ga lei. Nei ma nei lau lei kane. Dadege, anui Hera dage rachi benchi ra hangge, anui ram pa kem nang ze, anui zie ma lam ze, kane kedeirei Christian tewbe ze, kane i ze, zai nang ze, anui neibe ze, mâ kesang ge zu pe kai lei mak na, anui tewtat bam mi na anui Christian kenei bau ane, hedau lak sing lei, Bible ge lie lau. Bible ge ni pie zene, anui nei nang zu pi, pie lau. Pau zene, anui nei tak ze, Ebenezer, Hera ne mi zu na rau peu ze, anui kilum kelak pa ge pa anui kilum na nei lam lei. Ane, anui kilum kelak i de la mei sia la mei be le ni ning hereu pa de sui. Ngau lei ngau pat lak sui. Jes ane su ngau pat pie ni ki de lei. Chi ngau pat, chi ngau pat. Daze a chi kum be, ya mi kenei be ya, kecheîna prai na nai la ri mi ne, mai ka di lei be, chi bak ka. Ya i kum be ri me lu di da. Ya ram da, ya i kum be. A chi kum me i la mi sia la mi be ya chi ta di lei. Aipau zene, anui Christian tewbe ze, raram ta ra hangge, Hera ne mi chu, nga ge ra hangge, vision, keteu ze, bam di lei. Hera chu nang mak kechua ra hang ra ma lei. Ketewbi ne ra, nang mak bam bi lei, lei, nga bam mak peria la lei, conditional. Kane, Hera chu nang mak kechua ne ra, na su ka kai ne, di bam lei. A ga anui luilung ge Hera chu kanang de luilung ramme, cham di na Hera chu de lei. Dam lei, mi di lei, kang ga, lo de kang ga, la lei, peria wang chang lei, na. Gu kahingnam du pei kai ta. Aipau zene anui Christian tewbe mai, Hera Ebenezer, anui dage kang ga peu lam mi lei, be anui chi lu lei su. Nang dage hezeu kie la lei, be chi lu lei su. Tei lu ma ma, maka ra ka. Hera di peu nang chu, wang lu ge hezeu kie nang ki ge sau ze kane nang kang lu kai di na. A gu hezeu kie la lei, nang ki ge hezeu kie, mi ge chai ni na, chi na ra di pe rei ka la lei. Jisu Khrista nang nung ge la lei, Hera ki ge la lei, nang chu lu la ka la lei. Chipau ze ni tei tang de lei. Ka kai bam sang ne ge ni chi tei tang de lei. Mak ki zai na, Christian tewbe nduang bam tei tang lei. Daze kelei, anui kecheîne ga, Hera dage cheikeu ze, Hera chu kanang de luilung, Hera gai ni da ga, ku ku lei da luilung ze, anui nang ni ai kelei. Zai ne anui lung ne ning ai kelei, da tei wai ni kelei. Hera ni ge na ram de. Daze kelei, anui mai, mi duang gabe, mene mipui wang mak ge, Hera gu samramme mene mipui wang mak ge, Hera ni chu kangna ge, chang lak di blo ge, ni ti chi ta di blo ge, ni chu kangna ge bam bam ge, ai na mi lai kai ze Hera dage, mi chu wang ge, cheikeu kelei, tingkelame mak kelei, nchau nai ne, ta nai ne, cheu mak kelei, Hera gu mene mipui wang mak kelei. Aipau zene, nang ka nang miramme peireige nang nung ai lak lei. Nang napeu peireige nang nung ai lak lei. Rakena chingpeu peireige nang nung ai lak lei. Rakena ching nang nung mi peireige nang nung ai lak lei. Kane, nang ka ne nang chu ngai lak lei, tinei mipui wang gu lei. Miramme peireige nang nung pume tinei mipui tat tuâ hang ze. Ning runne ning peireige ning nung pume tinei mipui wang gu lei. A ning runne ning peireige ning ra ta di na, nang ku te de lau. Ga lei. Nang nang ra ta ku peireige nang ku te lau. Nang ra ta kasang ku zua nang ku ma lei. Nang ra ta kasang ku zua nang mai de pe ma lei. Nang nang ra ta kasang ku zua nang si ku sam ku sa lia ma, nang dong ga ku sam ku sa lia ma. Nang nang ra ta kasang ku ziemmena peireige sam ku sam zua ma. Nang ra ta kasang ku ziemmena peireige nang mai de pe. Daze nang peireige ning runne ning ra ta tinei mipui wang gu lei. Ra ta ga ni ting de ni sam de lei. Mâ ning kam mai lu da ning runne nang ta ning peireige nang ra ta tinei mipui wangchang di mai a, mipui de lei, nang ba tai lu de lei. Nang ba tai lu de chi ta lu tinei mipui da na lei. Aipau zene, Hera chu lei ze mai a ni hedau ra ka di de lei. Haimena, tinggîm ram tat ze ni Hera chu hedau ra ka di me kam lei. Kane, nang Hera chu hedau di me tinei mipui wang gu lei. Hei, Hera wang me ra kat ku me de lei. Rabe tinei mipui wang rabe ze, nang dage dau, a dage dau lei. Zai ne, hei, Hera wang keu ra pa ra sam de lei, a chu hedau ra tinei mipui samram mai wang me de lei ze, tinggîm me leu mung dibe tew bi ze, Hera zu lia ra hangge pa lak ze, tum pone tum ze, nsum chai ze, keding lu ze, ku tew lu ne Hera chu na mai pui zu ngau gu lu ze, tinei mipui du wang gu, ne hangsame hangge Hera zu lia ra hangge ku ku ta lu. Hangsame hangge perunne mi peireige, nung pume tinei mipui wang gu, hangsame hangge perunne mi peireige pesi lu ne. Lei. Daze kelei, anui hena ya transform ne, chuna pesi bam lua zai ne, pui pui ka nang lu ne, anui ra kem name kelei. Ra anui hangge Ebenezer. Anui chu nga gai gu lei, i nang chang mak ge, tewchi lak ge, tewwang chang mak ge, tew gu lei. Hera ni dage sa bam gu ge, anui Hera chu nang mak pe ri gu lei, da lang ge, mi runne mi peireige, nang i nang mak suana, nang bam Hera, anui gu ge. Hera ni chu nga gai gu lei, ana ba nang tat chi lak ge, tewchi lak ge, nang ra ra tat ra ni karu dege i nga gu lei. Nang rasam sa chi lak ge nga gu lei, kelum chi lak ge nga gu lei. Nang mi ra mang tew tat ka ga bam ze, bam ze, i ne nang ze, misongga bam ze, de gu lei, i nga gai gu lei, Hera ne kacheu luage. Nang nang ran ga ze mui ne kau di ze chu lak bam luage, i nga gai gu lei, ze kacheu luage. Nang kemui gene nang chu gua ze, pui ki nang pingbe, pui tat chi ta di luage, i nang chu. Asam zene mi bum ta ze nga gai gu lei, ze Hera ne nang chu luage. Anui Hera dage zu ngau mak bam ze, ze ga lei. Daze, mi runne mi peireige mi suibe ziemmena Christian chang ra. Zai heguangpeu chu ngau hingbe Christian chang mak te ne, heguangpeu chu ngau ra hang tak be Christian chang mak ge. Anui chi chang ra peu chu na anui hangge, mi be bam mak ge. Anui chu ku luage Hera dage zu ge, i zai ne, chipau Ebenezer, kacheu ze Khrista, chu gum. Anui ze kangga du se te, mi nai de. Anui hangge ku pak be, nai mak te, nai mak te, ma lei, ze. Kele Hera ram tat ne, na, chu na, lei, Hera anui ze